Ο γάμον, τι θα πάει; Είπες το εξάλλου. Πάντο, κάτσε σο νερόν και ξαναπάν'. Πάντο, γύρισε και τρομάζω. Να το τρέπαμε και. Τότε να τα καίς ατό σο άκον. Για μέ, μα θα τα καίς να τον αποπίτσουν. Τώρα χάσω τα πάντα να το λέει. Πάντως τα μόνα τα δεν ελύσαι. Έλα, καλά, τώρα, από εκεί ήταν. Ας τον εγώ, γύρω από τι κάνω. Πάντα από εκεί θα είναι. Να το. Μόνοι. Πάντως, πάντως, δώνα τα. Άμον χαμένα αίματα. Και Νικόλα. Πες άλλο, δεν έχουν κουμαρέματα, να καλά και στείλ' μας την επίκη που έρθει. Τα σοβαρά και τρανά λόγια μη λες, αλλά άμον το λατρεί τον κόσμον. Που λέγουν να παίρουμε το με το καλόν. Να μη τα ταρανίσματα μου κοστάνε. Άσ' το, εσύ όμως. Πάντως, πάντως, δώνα τα. Εγώ 'κι μπορώ να το ρωτώ. Φοβούμαι να το ρωτώ. Πολλά ευτυχισμένος και πολλά ανοιχτωμένος φαίνεται. Από κακία που σκάσει η Ελλάδα. Το κακό το έφερε. Αλλά δεν μου την καρδιά που έχω. Αχ, δεν σε, θα σε βοηθούν από παντού. Αφορισμένον ο Άδωνη, χάλασαν όλεν το κέφι μου. Καλημέρα, τα παιδία. Καλημέρα και καλόν να έχεις. Καλημέρα. Καλά είμαι. Μάλιστα, κάτι μου πειράζει η γλώσσα. Έπα κρύον νερόν και οπωσδήποτε, ενδεχομένως επείραξε με. Πώς θα έρθα, Παναγία, το σήμερα, έξω από σήμερα; Επήγαμε να παίρουμε το λαζούδ'. Επήγαμε να δούμε το λαζούδ', τη Πάντων όταν είναι για κατάλυμα. Τα λεμανική. Κοίτα τώρα. Τότε δεν θα. Αφού 'κι ελέπω σε καλά. Τ' εσά πα τ' ομμάτια εντώκε. Κι άμον τη Πάντων 'κι ελέπετε καλά. Να πάτε σον γιατρόν. Ερωτείτε. Άκου με. Εγώ πάω σον γιατρόν. Άμον χαμένος, έναν ημέραν χαμένος, άμον χαμένος σκαρακανά από την καρδία μου. Έρωτας, κοίτα τώρα. Πα, λέγω, τότε θα πάει. Συ μίαν ερώτησε. Καλά επαίξατε. Πάντα έν' ο γάμος, αν και πάτε να παίξετε. Εσύ χάπου σ' εκαταλάγες; Εγώ έπαθα και κατέβα. Ντο, ντο. Φέτος μαθάνουμε και εμείς. Έναν κορίτσ' σο Μουστερέ, εις το Ανώπιο. Εκείνο θα πάω. Ποίος έν' το κορίτσ'; Τη Ταρόλα η Σωτήρα. Α, η πατσή η Σωτήρα θα πάει. Ταρόλα, αλλά 'κι ξέρω ποίος έν'. Εσύ, Λάστο, εξέρτς ποίος έν'; Εγώ πα απ' ατό χαμπάρ' 'κ' έχω. Ας ρωτώ σε μίαν κι άλλο. Απ' Παναγία έρχεται. Θα πάω εγώ σον Πάγον, ψυχιάς τον Πάγον. Πολλά ερωτευμένος. Και αύριο το βράδυ θα φέρω το σπίτι μου σον χώρον της θείας Μυροφόρας και θα βάλω σο Σαββάτο και το βασάνι τον Γιάννη. Άμα τώρα θέλω και βγαίνει, αφήνω σας υείαν. Άντε, φύγω. Δεβάτε, δεβάτε, δεβάτε σο καλόν.